No' txitx k'al no' ak. Ay ab' junel chi b'uchwaj jun no' txitx yin jun no' ak, yuj yalixh ch'an stel yaqan no', kax k'am chi sje' b'ey no' yin aymanil. Palta max tzewi aj no' ak tu', kax max paqtzen no' axka ti': Yamita lajan hach axka kaq'eq', palta maj hach tzaqay ayin yin junoq uqtelej sb'ahil. Majtom wal ok sb'ilk'ulal no' txitx tu', yujtol yojtaq xa no' tol k'am chi sje' yaq'on no' ak tu' yanej, kax max taq'wen no' jun uqtelej sb'ahil tu'. A no' pay max kankan ok yib'an yet chi sayoni k'al stx'oxon yichb'anil yetoq slajub'al jun uqtelej sb'ahil tu'. Yet max ok sk'ual jun uqtelej sb'ahil tu', lajan k'al max yun chahon el no' yich. A no' ak lajb'i k'al ok yuj no', kaxk'al mi k'am wal chi sje' b'ey no' yin aymanil, palta snab'al no' tol hoq apnoq k'al ta' no' b'ay slajub'al jun uqtelej sb'ahil tu'. Axa pax no' txitx, junjun b'eq' chi xew no' yul laj b'e. Max ok k'al swayan no'. Axa yet max el lenaj swayan no' tu', max lajto ok no' yaq'on yanej. Palta mayal b'ab'ji no' ak tu'. Majxa sje' yuj, toxa k'al max yil yapni kan ok no' ak tu' yin sb'ab'elal. Kaytu' max yun yi'on no' ak jun uqtelej sb'ahil. Nab'alej chi yaq' kanoq: yetoq jichk'ulalej, mulnajil k'al sb'eqanilal, hoq mitx'chaj k'al ta' junoq jochwan, kaxk'al mi k'ojank'ulal, palta hoq jil k'al ta' jun swatx'ilal tu'.